2 سال و 3 ماہ و 11 روچ ء خلافت ء زندگی گوازینتی۔ وصیت ء مطابق ء غسل دئیگ بی، کفن دئیگ بی، نماز جنازہ حضرت عمر فاروق ء وانینت۔ وصیت ء مطابق ء دروازگ ء دپ ء حضور ء روضہ ء جنازہ ایر کنگ بی۔ با آواز بلند آواز دئیگ بی کہ ھذا رفیقک ابو بکر، اے تئی رفیق غار ابو بکر۔ واجہ لوٹی کہ تئی پادین ء ایشی قبر اڈ بہ بی۔ اجازت دئے ما اے تہا کاریں، اجازت نہ دیئے ما چمدا چہ واپسی۔ تمام صحابہ دی کہ دروازگ روضہ پاک ء وتی سر ء وت پچ بئے، سر ء وت پچ بئے۔ یوک ء دروازگ پچ نہ بی، روضہ پاک ء تہا چی شیرینی آوازی پیدا بی۔ چی آواز؟ ضم الحبیب الی الحبیب۔ دیر مکنے، منی دوست ء بیارے، جلدی پہ من برسینے۔ ضم الحبیب الی الحبیب۔ إنا لله وإنا إليه راجعون. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. عزیزان محترم، انشاءاللہ باندا شپ من شمے خدمتا سیدنا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ ء شہادت ء واقعہ ء را بیان کناں۔ ہنی دعا ء وقتیں، دستان ء دعا ء چست بکنے، اللہ ء بارگاہ ء دعا بلوٹے۔ الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ز شر نفس اماره نگاهم دار یا الله، ز شر نفس اماره نگاهم دار یا الله. هوای حرص نفسانی ز من بردار یا الله. نه دنیا دوست می‌دارم، نه عقبی را خریدارم. نه دنیا دوست می‌دارم، نه عقبی را خریدارم. مرا چیزی نمی‌باید بجز دیدار یا الله. مرا چیزی نمی‌باید بجز دیدار یا الله. ره دور است در پیشم، ندارم توشه درویشم. ره دور است در پیشم، ندارم توشه درویشم. ببخش از رحمت خویشم، تویی غفار یا الله. ببخش از رحمت خویشم، تویی غفار یا الله. چو جانم برکنی از تن، شود بیزار خلق از من. چو جانم برکنی از تن، شود بیزار خلق از من. در آن ساعت تو هم از من مشو بیزار یا الله. در آن ساعت تو هم از من مشو بیزار یا الله. از آن تنگی و تاریکی که اندر قبر می‌باشد، از آن تنگی و تاریکی که اندر قبر می‌باشد، فراخی بخش و روشن کن تو از انوار یا الله. فراخی بخش و روشن کن تو از انوار یا الله. من کاکی چه بد کردم، هر آنچه ناسزا کردم. من کاکی چه بد کردم، هر آنچه ناسزا کردم. مکن چون کاک رخ زردم در آن بازار یا الله. مکن چون کاک رخ زردم در آن بازار یا الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة، وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب الحشر، وقنا عذاب الفقر، وقنا عذاب الدين، بحرمة جد الحسن والحسين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. یک درخواست پیش بیتا۔ دعا ءِ واسطہ درخواست یکے ءَ کتا، مئے محلہ ءِ یک نوجوانے رسول بخش صاحب بیمار اِنت، دعا بکنے کہ اللہ تعالیٰ آئی ءَ را شفا بدنت۔ اور ہر بیماری واسطہ دعا بلوٹے کہ خدا ہر کس ءَ را شفا بدے۔ تنگ دستان ءَ خدا خوشحال بکاں، مصیبت زدہانی خدا مصیبتان ءَ دور بکاں، پریشان حالیں بندیانی اللہ پریشانیان ءَ دور بکاں۔ پروردگار ذوالجلال ہما مئے براتاناں، مات و گہاراناں، چک و اولاداناں کہ اے مجلس ءِ توکا دور دراز ءَ چہ اتکا شرکت اش کتا یا وتی لوگاں چہ اتکا ادا حاضر بیتگاں یا لوگانی تہا نشتا محبت و شوق ءِ گوما گوش اش داشتا، خداوند ذوالجلال اے درستانی گناہان ءَ معاف بکن، اے درستان ءَ وتی محبت نصیب بکن، اے درستان ءَ وتی عبادت ءِ شوق نصیب بکن۔ وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين.